Markasa layku arnaqasiñaniwa, jaqtañaniwa, kurniwipa lampi, aymar markasa layku arnaqasiñaniwa. Achachilasa sumaq ch'amchuristani, kuntur mayku, isqapatax maraq jiway, mayach'asiñani, jaqtañatakiwa, pachakutix puriniw, pachakutix jakankiw. Kamisaki, jila kullakanaka, maskaykupan sasin arunt'asipxañäni, viernes jayp'unkapxtanwa, khitinakasa Radio Sangha list'asipkta, jallallakïpan sasinwa arunt'anipxaraksman. Wakichäwinxa paninipun yatita, sapa jayp'unjam. Jilata Freddy, jallalla hermano, kamisaki. Jallalla, jilata Isaac, jilat kullakanaka, arunt'ataptaw thiyapata. Kunati jichhüruxa, yasta viernes seman tukt'arakiktanwa, jilata Isaac, yasta pachasa makiw sarant'araki, urunakas ukakipkaraki, yasta El Alto markanxa lupikiwa lupxatt'aniraki, thaya wayra sayartaraki, jay ukhamakiwa qamart'ataskara. Chayninti qallant'apxañäni, programa Dialogando con los Aymaras, aymar jilanakampi, aymar kullakanakampi aruskipt'apxañäni. Amuyunakasa arst'asipxañäni sasina. Mä jisk'apacha arunt'añ jilata Freddy munaraktaxa. Ya. Arunt'añäni aka Universidad Pública del Alto, UPEA, jay uksankirinakaru, qharüru sábado 12 de noviembre, jay uka uruwa thuqt'äwinakax utjani entrada universitaria, jay ukampi ukata. Uka thuqt'äwixa janiwa con fe y devoción, ukhamäkiti como en Gran Poder, como en 16 de julio, jay ukham. Jan ukaxa, mä en honor siwa, 12 de noviembre de 2003, jay ukhawa presidente Carlos Mesa Gisbert jupawa, Sánchez de Lozada t'ijunukuyxtan ukhat, jupaw, kargxaruwayxi ukat, jupaw Universidad Autónoma jay ukham yast utt'ayawayxi, UPEA El Alto ukaxa, 2000 ukat utt'asiway ukat. Mä universidad estatal jay ukhamaki, jani autónomo, autónomo katäynatix ukat. 12 de noviembre de 2003, jay uka maratpi autónomo, jay ukhama. Uk amt'asisawa aka entrada uka phuqt'asiwayani. Rector jupaxa sakirakïn jichha maraxa, 37 carreras ukhawa aka universidad ukan utjawayi, con 62 mil estudiantes matriculados, sasin ukat. Mä estudiantenakas walja maranak yaqha universidadanakan qamantxapxatayna. UPEAn ukhama rector arst'arakirix ukat. Nanakan jani ancha utjkit, porque pä tunk payan maranikïskiw aka q'axulljam, jay ukhamakïskiw aka universidadaxa, janiwa UMSjama yaqha universidadanakjam walja jaya maranïkit sasin ukat. Nanakaxa, carrera de Ciencias Políticas, qharürux thuqt'apxäwa, pujllay jay uka, pujllay. Pujllay thuqt'apxä. Derecho uksankirinakaxa, thuqt'apxani Morenada, jay ukham may mayanak, ¿no? Ukat, kunats pujllay uk thuqt'apxäxa, nanakaxa, Ciencias Políticas ukax yatxatchixaya aka poder político, el Estado, ukanakata, jay ukham ukat, historia de los presidentes de Bolivia, jay ukanakat ukat. Bolivia mark utt'ayapkatän ukat kawkhankarakïtsa, khaysa Sucre markan ukat. Sucre markans kunrak thuqt'apxpachäts, say waynanak jiskt'asxarakix, ¿no? Ukat, kunas, a ver, sas ukat, uka jak'ankirix, la danza mayor más conocida es pujllay, Tarabuco, jay ukan thuqt'apxirïna, ¿no? Anchas uk thuqt'añäni, que tiene relación con aka Bolivia utt'ayapxatayna, Sucre markan jay ukham sasin ukat. Ya hasta ukhama danzak nanakax thuqt'apxä carrera de Ciencias Políticas tuqin ukat. Nayraqataxa quinto año uksankirinakaw sarantapxani, cuarto año, tercer año, segundo año. Qhipqi wich'inkat hasta primer añonakax jutantapxanixa jay ukham ukata, yasta jupanaka quinto añönix, jupanaka nayr sarantxarakïna jay ukham thuqt'asiwi qharürux utjan ukat. Jichhax nayax thuqt'asixa por diversión sañäni, ¿no? Alegría, jay ukat. Psicólogo siw ukpaxa, no es trabajar y trabajar. Tampoco es estudiar y estudiar. Jan ukaxa, jaqixa equilibrañapaw, sino un equilibrio lurañapaw, siw ukat. Wali llakisispan trabajar y trabajar nomás. Ukat estrés us aptasispax si akat qhiparu. K'achat, maratjam, maratjam. Akax hay que equilibrar. Entonces, por equilibrar, mä k'uchirt'asiñ layku, mä diversión, jay ukatay nax thuqt'asix, ukat qharürux nanakaxa puesto número 7, jay ukan mantantapxä carrera de Ciencias Políticas, uka entrada universitaria, jay ukhama Esteban Villalba, juparu al delegado del curso, arunt'a, ukhamaraki Ulises Blanco, juparus arunt'araki, kullakanakasa, compañeras del curso, ukhama. Ukat thuqt'asiwix niya voluntariokiraki, es voluntario, no obligatorio. Ni obligatorio, ni puntotakiraki. Ni cero punto, ni puntos, kunas, ukat. Y entonces, ukhama ni thuquñäkaspatix yaqhipa, pero wakisiraki kamisas sasktxa por diversión, ¿no? Por diversión. K'uchirt'asiñ layku jay uka. Uk ch'ita arunt'añ muntxa, UPEA uksankirinakar. Jilata Isaac, ¿no? Kunatixa, naya amtapt'ayistawa aka UMSA tuqinxa, carrera de comunicación taypinxa, diablada thuqt'asiñawa. Diablada. Carrera de comunicación. Jichha derecho uksankirinaka moreno thuqt'apxix, ¿no? Moreno. UMSA tuqin, ¿no? Ukatxa, yasta, ukhamay carrer, carrer, yasta, jichhaxa. Jumatixa aka comunicación tuqin estudiasta ukan. Jan diablada thuqt'asiñ munkätaxa, yaqha thuqt'a comparsa ukar sararakismaw thuqt'asirix. Janit ukhamäkaraki akanxa jilata Isaac, kunatixa, jay uka. Diablada yaqhipa jan munapkitix, pero carrera de comunicación jay ukankapxi, yasta. Obligado ukan thuqt'apxañapaya diablada, ¿no? Jichha ukat janiw unar guskitu, yasta, mejor aka derecho ukar, yasta, moreno thuqt'asir sarawayas. Licencia mayt'asiwayasin, yasta, thuqt'ir saraña uksa tuqirux. Janit ukhamäkaraki aksanxa jilata Isaac. Janiw, janiw ukhamäkiti. FUL uka Federación Universitaria Local, jay ukanak, yaqhanakas, khitinakas thuqt'asiñ munapxixa, uka carrerapan thuqt'appan sasin mä instructivo apsupxatanax, ukat. Derecho ukanxa thuqt'apxiri Morenada, doctorcito, waljanïchixa jupanakax ukat, kunsat, caporal, creo, kimsa thuq wakist'apxirixa. Pero antes del covid, janir covid utjkänti, jay ukham, yaqha carreranakas, carrera de historia uka ch'uta thuquntapxiri ukham, hasta carrera de lingüística e idioma, kullaka Celia Colque, hasta museña thuquntapxiri ukham, akan Saucedo, khitinakasa jay ukham compañeros utjkän jay ukanaka. Ukhama, Sonia pero, Siñani. Ukanaka thuqt'apxän museñada jay ukham ukat. Janira na ciencias políticas ukankayät, uka, jupanaka morenat thuqt'apxarakïnaxa. Nanaka derecho nayraqat mantantapxirit, ukat, ukaru jupanakaxa ciencias políticas mantantanipxir morenat, ukat, si, jichhaxa. Jani, si, waynanaka amuyt'xapxixa, a ver, ¿qué relación tiene la morenada con ciencias políticas? Uka amuykipapxatana, ukat, janina, uka reunión sarkayatix, ukat. Más bien, ukham thuqt'añän, si, ya, ukat, ya sas, ukat, pero ukham mayak thuqt'apxä nanakax. Desde primer año hasta quinto año, ukat, ukham, wakist'asipxä, ukham, ukat, arunt'aski, ukat, UMSA tuqinxa chiqas jupanaka thuqt'apxaraki, ukatxa jay ukham maysktxa jay ukhamay thuqt'apxarakpacha. Ñä makiptawayxaraki, ¿no? Ukhama. Pasiri urunakawa yasta entrada universitaria pasiwaraki Chukiyawu manqha markan. Arumantiwa niya paqallqu alwa pacharuwa qallant'apxani kawkitixa, aka sistanwa, estación de servicios Cortés jay uksa tuqita, jilat kullakanak, avenida Juan Pablo II, yasta Chacaltaya jay ukankaniw palco, ¿no? Palco ukax autoridads ukankapxarakiniw ukanxa yasta chacarera, moreno, pujllay, t'inku, kullawa, llamerada, ¿no? Waka wakas, yasta ukatxa autóctonotxa, sistan moseñada, jay ukanaks thuqunt'apxaniwa, aka UPEA jay uksa tuqina yatiqt'irinaka jilat kullakanak. Waljaniwa uksanxa yatiqt'apxaraki, El Alto markan. Pasirunakawa yasta, aka avenida 16 de Julio jay ukanxa, ukatxa aka UPEA, uka universidad, uka qhipa jach'a avenida utjkixa, jay ukansa yatiqt'awayapxan. Masayp arumkamawa yatiqt'awayapxaraki, yasta paso uno, paso dos, jani pantasitat jilata Isaac ukatrak paso uno, yasta, juma paso dos, ukham sarant'askarakisma, ¿no? Nanakaxa jani panta, sapxaraki, ¿no? Mä juk'a jaqhatatanakaw pantasispax, sas ukat janiw umaña utjani, si, mä instructivo apsutaynaxa. Kawkiri comparsa sañan thuqt'i carrera, uka taypit ukat. Ukanakaxa descalificado, jay ukhamani, sas ukat, automáticamente. Ukhamani uka instructivo uka apsupxarakitan ukat. Ukhamaxa kuna estudiantes somos, ukat jani kuna jaqhatañana. Yaqhipanaka sapxi jaqhatatax kust thuqunt'ix sasin, ¿no? Ukhama, ukhama. Jani asxarawis utjit sapxiraki yaqhipanaka, ¿no? Ukhamarakiw ukat chixa kunjamachini ukat uka jay ukhama arunt'aña ukham mäkut, maran mäkut sasin jay ukham. Jay ukhamawa jilat kullakanaka, ukhamasti arunt'aña khitinakani pachanipxta uñt'asiris sarawayapxäta uksa tuqiru, jan ukax alxt'asiris sarant'awayapxät kunatixa, ukhama, yasta, thuqt'äwinak utji, jach'a entrada ukanakasa, yasta, económicamente, ukax utjarakiw qullqisit kuna, refresco, sistan, refresquito, heladitonaka, tostaditonaka, ¿no? Jay ukaw alxt'asiñarak jilat kullakanaka. Anchitaxa, wali lupxataraki ukatxa chujt'asiñataki refresquito, muq'unchinchi umt'asiñax askiwa, ¿no? Ukhama, uka k'isan, ¿no? Kunsa, uka k'isa. Uka, jay ukan. Uka muq'unchinchi, ¿no? Muq'unchinchi. Jay ukhamanaka, ukhamaxa, jay ukhamsa arunt'arakiñäni, asta ukat mä jilaxa sakirakimpi mä pachaxa. Aka thuquñanaka chhaqhañapax, si, como yasta. Awkix thuquri, yuqas phuchas wawas thuqurkamaki. Ukat ukax janiw kuna progreso, desarrollo mä utjawin apankiti, entonces, qullqi apt'asiñakiw ukaxa es gasto nomás, sas yaqhipanaka ukham amuyt'apxaraki. Ukat yaqhipanakaxa nirakisa jay ukham. No, jay ukay, kun, yaqhipa, jay ukay, ¿no? Kunatixa, aka thuqt'äwinakasaxa mä cultura ukhamarakiw, kunati Bolivia markasan thuqt'äwinakasa utji, jay ukanakay uñacht'ayapxaraki. Jichhax akham jan thuqsna, jan uñacht'ayxsna, yasta kunjamatix khaysa Perú, Puno markanxa, yasta, diabladax nanakankiw, morenox nanakankiw. Niyamas luriwayux nanakankipiniw. Ay, ukhamaxi, ¿no? Jupanakaxa jiwasat sipansa wali sumjama thuqt'apxarakixa. Jiwa kunsatas pasos, coreografía, ukanak jiwanakaki uñacht'ayapxixa. Akan jiwasa, jan ganasanjamakis thuqsnax, no, uka luriway, uka museñatisna, ay, ukham, ukat, ukhama jupanakat sum thuqux, ukat jupanakankpachaw sañjamay turistanak, yaqhanakas jisqaspaxa, ay, ukham, chiqasa, ukhampuniskarakiw, ukat jupanakas sapxakirakiwa. Departamento de Puno y departamento de La Paz, mayakïstanxay nanaka jiwasax, mayakïstanxay sasa, jay ukham yaqhipanaka arst'apxarakiritanwa. Jay ukhamaw kunatixa, uñjataw, ¿no? Aka Avenida América, Puno markansa, yasta Bolivia markasat sarant'xapxixa, isi ch'ukurinak, isi t'ixirinak sapxiw, bordadores, ¿no? Bordadores. Jupanakaxa, Bolivia markasat sarant'xapxarak, uksa tuqin, jupanakas ch'ukxapxaraki, jay ukhamay. Sombrereros utjarakiwa, pollereras, manteras, sastrinakas utjiw uksa tuqinxa Bolivia markasat jilat kullakanaka, ¿no? Jay ukaw. Made in Bolivia, sasinas apkat. ukaniyas, ¿no? Uka uskt'asiñaskispa, ¿no? Hecho en Bolivia. Hecho en Bolivia. Askispawa, uka. Ukhama thuqt'äwinakaxa jilat kullakanaka saskayätanwa economíamente, hasta jilat kullakanaka alxt'asipki uka apanipxaraki. Jilata Felipexa siwa, a ver, akaxay mask'itak saysa, a ver, kunjamax, a ver, jilata Felipe, kuns mä wakicht'asinktax. Jay ukhamata, jila kullakanaka, programa Dialogando con los Aymaras wakichäwina chikañt'asiskaraktan, ukhama juk'apach arunt'araktan, ukat akham thuqt'äwinaka, ukats mä juk'apach jilata Freddy, nayamp aruskipt'apta, jichhax jilata Freddy. Mayni jila yast suyt'karakix, arst'asiriw nayax jutawayta, sas, kawksat jutawaytan, hasta juparus katuqt'arakiñän, jay ukham aka wakichäwina. Jay, ukhamawa jilata Isaac, katuqt'añäni jilata Mario López, kaysa provincia Omasuyos, Ancoraimes, jay uksa tuqit jutant'awaraki, hasta juparuw katuqt'añäni, jichhax jupampiwa armusq'awarakiñäni. Jilata Mario, kamisaki, aski jayp'ukipan, walik jalaniwaytaxa. Waliki, hermano Freddy, kumaraki Isaac Huarachi, jumanakar ofertasiñäni, ¿no? Jallallt'apxama, pues, kamisaki, hermano, sasin, kamisa, kamisa, sasin, walikara, kamisa tukus sarakini, sas, ¿no? Jan kamisaniki, jan kamisaniki, sarnaqtan, sas, lo peor saraki, awas, no le por sitix, sas, awas, ¿no? Entonces, naya por donde, hermano, kaysa municipio Ancoraimes, entonces, nan, como una opción Espaya Grande, carga irnaqkarak, ¿no? Entonces, radio uñjt'ani chanayra inach saririyät, pero pase jutkarakiyät, pero akaña, ¿cuánto jan cargonit? Janirakiw nisi jutañjamakit, ¿cuánto cargonit? Awisax jutakirak cargo, ¿no? Entonces, naka ciudad, naka 25 karakti, entonces, awisax jutsat cargo makita, janikirakiw tiempo utjarkit, hermano, ¿no? Kat, visitani, hermanokamp, Isaac Huarachi uñt'ani, hermano Freddy, kusa jovencitonaka, wali parlt'apta, entonces, thuquñatak, thuquñatak. Pero, uka ubusinakamax, kusa misun kaysar hermano Isaac, este, Fred, entonces, manaka uñt'asiñäni, pero aksaru jutawaraki, entonces, nayama hermanos, mä motivo jutawayt, ¿no? Entonces, como subcentral, kimsa estancia, naqkarak, ¿no? Ya. Entonces, arunt'awayä primero a mi central agraria cantonal, este, que se llama Rubén Castillo, sus miembros, después, secretario general, Carquimay, Espaya Tocoli, Espaya Luquimbaya y Espaya Grande. Na, como subcentral, jupanakaru amt'ir jutta aka miércoles uru awisax, junto karak, ¿no? Entonces, awisax na, kuna reunionanakans parlt'añ utjakiraki, hermano, entonces, kunapachati arumanthiwa mä reunión extraordinaria pasipxa subcentral Espaya Grande, ¿no? Entonces, jupanakax yatipxiwa, awisax importanteraki utj parlt'añ, ¿no? Entonces, yaqhanaka jupanaka reunión amtixa, jani jutapkaraki, entonces, naya awisax, janiwa situación past'aykti, entonces, ukat personal past'anawayta hermano Isaac, radio sart'awaya, entonces, ka provincia, radio isch'ukipxapuniraki hermano, ¿no? Entonces, ukalaykun past'aniwayta, arumanthi sábado, 9 de la mañana, reunión extraordinaria, ¿no? Entonces, caso importante, a veces, utjarak siti generanakampi, entonces, nanaka, como subcentral, sapxitaspa, no, past'anipkitutixa, Mario, ja, sasaki, yaqhipa sapxir, siempre mi radio isch'ukipxiw, ukata hermano Isaac, past'asinkta radio, emisora Radio San Gabriel, wali isch'ukita provincia, hermano. Waliki, chiqasa, radioxa ist'atapuniraki provincianakan, ukat jichhaxa, aka Ciudad de El Alto marka jan ist'apkaspa ukhaxa, celular uka utjarakixa, jilata Mario López, jupa yatiyanistu, sasina, reunión tantachäwiniw siw, ist'atisaniw, sis, WhatsApp, kuna jay ukhamanakat yatiyasipxi, jan ist'inaka ukhams yatiyasipxarakispay. Sí, okay. Apnaqapxa, awisana reunión ordinaria kawsa WhatsApp, faltando mä semana, pero aka emergencia, entonces, masürukirakiw, este, awisa janiw wakt'ayapta, qharürutaki parlt'añ, importa utjakirakiw, porque naya awisa ña mistxakirakiw aka, ña diciembre, entonces, gestiont'awayapta, jani kuna irnaqata sat'ukirakiw, aka hermano Isaac yattaw, entonces, na chikuskirit phuts, pä mirintan saraskit jichhax, jan mä phaxsik kamaki hermano, entonces, ukataw yatt'asi persona, jut'awayt, pero WhatsAppat jayp'u past'ayasipkaraki hermano. ¿Kunapacharusa qallant'apxäta aka tantachäwxa, jilata Mario? 9 en punto. 9, 9. 9 alwa pachar. 9 alwa. Entonces, ya, 1 hora, entonces, tolert'apchi, entonces, 10 puntual qallt'apxaki, kutaniw. Hermanonakax tiemponikarki, tiempo apaqañ munkarakta, awisax jupanaka, ¿no? Entonces, yatipxiwa secretario general, kimsa comunidad, ¿no? Entonces, ña menciont'awayaxtwa, entonces, kawal amt'ir jalaniwayt hermano Freddy. Waliki jilata Mario, ukhamasti jilat kullakanaka, khitinakatixa Ancoraimes markana, yasta ist'asipkarakta, sí, maynik maynikama, ¿no? Sí. Yasta aruskipt'apxa Espaya Gran, ¿no? Sí. Jay uksa tuqina, uksa tuqina ay tanta ist'asipkta. Espaya Gran, subcentral Espaya Gran. Subcentral Espaya Gran, jay uksa tuqina. No. Sede ukan, jan uka kawkitanki. Sede, sede, uñjapxiw para yatipxiw. Yatipxi, hasta ukaru kumpunipxani, taqinis mirintas q'ipt'asitkamaki. Hasta mirintas. Jan ukaxa refresquichu wayunipxani. Refresquichu, quta thiyan kapnanaka wallaqi apanipxani, awisa tunta phutimpi nanaka refresco apapxaraki, manq'antapxaraki, ukapuni autoridadtan costumbreraki, campo tuqinus k'aña hermano, no, Isaac. Ay, ukaykunatixa, sum manqt'asisin yasta ukatxa ya, yasta, aruskipt'awaynaxa, cos sarantayapxarakstax, ¿no? Cosa taqi, kun ukham costumbre ukhamaw, pero jichhax ukham yasta taqi yattasxapxaraki, taqini hermano mä, este, jila kullakakirakiwa, qamart'apxarakirit, ¿no? Entonces, Bartolinakas utjarakiwa, entonces, ukanakaru invitawayt past'anipana, ukalaykuwa, jichha, hermano Freddy. Waliki jilata Mario López, ukhama jawillt'aptam arumantis paya grande, jayuksa tuqirkama sasina, y hasta llatunka alwapacharu qallant'añani tantachäwimpi sasina, y hasta jawillt'askaraki jilata Isaac. Ukhamaw, a ver, arunt'añäni mä amigo utjänxa, Ancoraimes tuqit Juan Mamani Titirico sasina. Cuartelan juntupxirita, es normalan juntupxikirikiyata, y irnaqas escuchaba, qamas escuchaba, este, ni upa inas ist'asaksa, y ukhama, vale, jaya maraxi, ¿no? Cuartelat, este, Juan Mamani Titirico satan, upax, ukat yatichirixaraki, upax, y ukhama, este, anchitakiwa, jilata Mario, este, Ancoraimit parlkasin, como para sarunt'araki, mä amigo. Sí, waliki hermano, ukax, pues, amigo, ukat amtasiñaraki, porque jakkasax, ¿no? Entonces, kunapachatix jikt'astanxa, siempre q'uphirt'astan, hermano. Claro, a veces nas, uñt'asirak taqinakam nayra, manka supukachiru saririyät, pero ukatchakam ni makata nayrakama, cuanto ma, 20 años ma sindicalismo armxarak, pero waynpach lurayät, pero cha, como de usos y costumbres, uraqit utjarak lurayn noventos kataw, past'anirak hermano Isaac. A ver, Ancoraimes tuqin kunjamas jumanaka subfederación jay ukhamaska sindicalmente sarantaptaxa, kutias. Punchurux junakaw payar t'aqtatax, janikiw hasta mayakixapxiti, ukhamanak parlapxaraki uksan, kunjamas sindicalmente qamasisipta subfederación Ancoraimes, masuy tuqin. Ya, hermano Isaac, waliki uka siskt'amax nanakan janchitax machaq ejecutivo apxantum Juan Cantota, ¿no? Entonces, ukax Cantón Corpa, pero provincia Omasuyma sector Watajata jalaqtapunirakiw. Entonces, nanakan sitax a la cabeza de Rode Contore como este comandante de provincia Omasuyus, jupanakaru orgánicamente nanakaxa arkasip, pero sector Lagoxa, tres cantones parece que pasrisna, acá, ¿qué se llama? Ajllata, Aksax, ¿cómo se llama este? Ma pueblo, uka lurapta, entonces, un sábado. Ya. Entonces, jupanaka, entonces, mirmitit apsxañän sapxiw, ¿no? Entonces, janiw regional apapxataynax tal Mamani. Entonces, nanaka anchitaxa, ya, ut'ataxiw, tani anchit arsuwaykati, como titi bloqueos, kunapachamantapxa tal hora, pero na arsupkati, entonces, ukax, mayakan, estrategiamente, tumataxiw, ¿no? Entonces, ukaxa, como Omasuyus nanakaxa, como subfederación, ejecutivo provincial, subfederación, segundo este, entonces, janiw nanaka jithiqtap Cristo, ¿no? Omasuyux mayakïtanwa, entonces, a cabeza del hermano, este, Rode Contore, ¿no? Hermano Isaac. Walikiraki. Jaqinaka parlapxäna provincia, Omasuyu para, yaqha provincia, janiw provincia, ¿cómo se dice? Mariscal Andrés de Santa Cruz, ukhama janiwa, Warina, Watajata, Chua, uka kimsa municipio, sector Lagoxa, o sea, ukhamanaka jaqinaka parlapxix, wat. Janiw ukanakaxa, a ver, kunjamarakichini, jupanaka yatipxix. Sí, ukapuni parlap, pero nanaka como 41 cantones, antes ma, wawakisa nanaka sipkarak, pero nanaka janiw ukaru gobiernorux kuna bloqueesenos pedido, mayipta 41 pedidos. Ah, ya. Pasiri purt'añapana cuartel general de Kalachak. Pero jupanaka jani purt'ankiti, jani notas apayankiti, pero nanaka suyt'apta, payakut jawsapta, primero march mantapta. Jani ist'askit, pero nanaka jani jupanaka molestapta, ni bot'oq pirisrap. Respetuosamente mantap pacífico marcha, pero jani mantayapkarak, pero hermano Rode palt'aniwa, pero past'ayaniwa pasir juta, ni ist'asit, entonces, nanaka medida amtxapta, pero jupaw abstener estrategiamente, nanakaxa, ukaña tomataw hermano Isaac. Walikiraki. Ancoraimes, qawq tunka cantonanakaptaw, ¿no ve? Tunka cantón, hermano. Walja jilanakapta, kullakanakasti, kunjamasa uksan Bartolina Sisa sarantasipkarakix. Yaqha urqani sisan sarantasipkarak, chacha warmis, ¿no? Bartola, Bartuka y Tupak, kallkun parlaparak, ¿no? Entonces, Bartolinakax sarantaskarak hermano Isaac, maraki Tupak, mayaki sarantasik, ¿no? Entonces, subfederación mak, ita waljapacha jaqikipxaraktwa. Entonces, ukanakaxa, anit aqaqlaptix, entonces, nanakax, cuanto mayist'asiñäna, hermano, kunas logratakaraki sumat aruskipt'asiña, entonces, sitix kuna gobierno molestaskañän, kuna janir jupanakax yaqha, este, entonces, hermano, ¿no? Entonces, a veces, juykaraki, jiwasaraki, botompis apkataraktan provincia Omasuyus de la Locha, entonces, jupaxni, arse, katakurak amtasxarakitix, hermano, ¿no? Entonces, uka laykunanakaxa, mayt'asipta, hermano, ukakiwa, jaspawa, visitax, hermano Freddy. A ver, jilata Mario, kaysa Ancoraimes markan kunja, kuna lurawimpisan chiturasan sarant'asipkarakta, ña jumanakaxa ch'uqsa satant'apachataw janiracha, jilata Mario. Ya, hermano Freddy, waliki uka pasiriwa satapx dulsantu jak'a. Ya. Ukat jichhaxa, ña ayutanpach wali pulpupuni qali, ma kuna muntit mistunip cristkam, ukat jawasax ña mä 20 centímetros ay vidata, ukat ch'usat jukixi juyphintata. Juyphi, utjiskiki. Juyphi, juyphiskiki, juyphiski. Aka septiembre tukuyt'uy ch'uñu pasaskan, mä sirut'ir ch'uñu. Ya. Pasas takir septiembre, octubre, entonces. Ch'uq tukthapi, pero ukham pachar hermano, pero umatjamay. Uma nanakan qutan utjipir, jaya, subida casi 1000 metros acá. Janit mä bombampi ukxa apsunipkasma. Porque a veces riego jay ukampi sarant'añataki, ¿no? Riego, al municipiorus mayipxara, gobierno topa, nanak armasipxitu hermano, porque a veces khititix amtaski provinciapat, comunidadpat, ukakirakiw jachtan. Yaqipax, ay, mayst'away, kunatakirak La Paz jakashka, ay, como kiriki utjaraki hermano Isaac, ¿no? Kunatix sapxi, ¿no? Y hasta provinciat amt'asiñ askiw, mä qhipürunxa provincias, y hasta uksaru mistawayxanaka Chukiyawu markata, sasinwa arusipxarakix kunatix aka provincias tuqin askiw qamart'aña, nimasa jumanaka sector lago, jay ukhamapxaraki hasta kusaya, aka medio ambiente, samana suma q'umakiski, jani aka Chukiyawu markanjam q'al contaminata jay ukhamakarakitix, jilata Mario. Sí, la zona hermano Freddy, porque la ciudad contamina, que khayan nanakan eucalipto, medio vallecito tunqus achuraki uno sector lago, utjankap. Entonces, amuypachato casi límite con provincia Camacho. Hermano Salomón, lado Kiribati, Kiribati, no, por lado España, van a ganar 25 fiesta, 16 de julio, entonces, ukan wali suma hermano, jawasa achu, por hoy que sí, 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 qhatu, utjanxa. Kuax chhaqi hermano, sí, sí, no, chhaqi casi unos 10 años. Wali mejoraskan, put, chhaqi, chhaqni. Jaqis jaqi qhitiw kan, mä hermanakiw challw aljasiski. ¿Muruqullunsti? Muruqullun phuqa, Muruqullun. Phuqay. Phuqa, uka phuqa. Nanakax mä proyecto que hermano Freddy, hermano Muruqullu, amuypachata Dragón Dormido. Muruqullu, entonces, pasiriwa. Turismo. Turismo, entonces, ukaw na irnaqapkarakta anchita como subcentral Logrocachi y na subcentral Mar, este, España Grande, ¿no? Entonces, aka 10 de septiembrewa inaugurapkarakta, este, gobernación sarkaraki Huayna Mallku, ¿no? Acá, este, Santos Quispe. Santos Quispe. Entonces, a veces tiempokirak jan alcanceti, porque jichhawa qalltasipta, ¿no? Jupan Dragón Dormido nayrapi, nanakan utjarki atractivos por sector lajpi, thakiñas, estarta hermano. Entonces, ukanakas papeleañaw, jay, ukanakat qharux palt'apxaraki, a veces profesionalnaka utji, pero palt'i, hermanonakarux maysaru kutt'arak mä panini utjnuwi. Na akham sarkat, pero nanaka anchitax nax, jani tanto quinto curso jamak yatirakchuni, bachillerakchis, pero décimo ña usa nanakar munapxitux, aka sum palt'ix kan. Hermano Isaac, ma ora invita, ma a ver, ma curso past'apxitata, ya, pero sura la jayt'awaya mano también. Ya, está muy bien, hermano. Ukhamaw, pero jamasatxa curso palt'i, jayapachat, akhama kutt'añan. Akhamañapaw, sarakiw, ukataki qharurux emergencia awst'askitxnuwi. Janiw ukhama Isaac ma, Bolívar karakit, ¿no ve? Engaño, mas sallqantaw, ukhamaspay, ¿no? Sallqantaw, ma profesionalaxa, thakip, akham, akham sas. Parli, pero qhipaxa, comunidad la pasó, ya qhatuqra kutt'añ munxarakix, ¿no? Entonces, uka janiw nar gustkarakituti kunatix, achil awichil sarawi, aykurakïnas phuqharak, ¿no? Tata Casillas, ñuqa, jani k'arisitat, chiqapaw sarallakham, arunt'ansi, jani mä ukhasapti list. Nanaka anchit ukaruw sarantasipta, aka hasta ancha turismo tuqiruw noventa, qutana, jani kunam sakasxapxarakirïtix. Nanakan utjiwa, akham away sawuta, después oveja sombrero lurarak, no, nas luraskarak, porque ukarak aljasipxarak, porque terreno jani nakan jach'anakakita, qullu uña amuytaw, ¿no ve? Ch'usa qullu, qutas wañantawayxi, kutani, viaje, kut ukat awisax, uka mä, pä uraxi kayumis suniñax. Jayaxi cha auto mant'ap mist'apxi. Unaraki nayra sarnaqaskayat como 7 años como este impulsor, pero kunsa hermano lurapxituxa, jumanaka ukat ganaqasipta Mario. Saraxa mä janakan distanciakta. Ukhamanaka hermano Isaac, ¿no? Ukat jistxa, ukhamanaka jani utjañapäkit, ukhamanaka awsa. Divisiones plural, hermano, ¿no? Isaac. Ukhamaw chiqasa uka jisk'a jan walt'äwinaka, khitinakasa pantjinch munaraki, ukanakax jani, pero jani kuna asks apankarakitix. Jani, no, jani. No, no trae ningún, uka saskayätanxa fiestat palt'asinsa, a ver, kuna, ¿qué desarrollo trae? Sas. Jani, pero jani, entonces ukanakaxa, jisk'a jan walt'äwinakaxa, askist'añaspa, a ver, kunjams akhamaw, aka, akham jan walt'äwinaka utjawaychix, akanak kunjams askist'añänix, propuestaxa como autoridad akhamaw walispa sap nanakax, cha jumanakasti kamsanipxasmas, kun jay ukhamat, jisk'a jan walt'äwinakxa askicht'araksnaxa, jay ukham, ukatakixa utjarakiw, ¿no? Jilïr tiyunaka, yaqha markanakan, tata pasarunak sapxiritanapï ukanakarux, jay ukham, ukanakasa mä arst'apxarakispa, jay ukhamat ukham, jisk'a jan walt'äwinak askicht'ataw utjaspaxa. Sí, nas nayar, jovencito sin amuyt, mä tata pasarut utjirit. Jupakipuni queja arreglirin, chikutip jach'a, uwij awatsu, wakanakaw t'aksun, ya, jupa kimsa jawq'antirinx. Ya. Ya, pues, uka amukipuni respetats, ukaxkut qhipaxa jiwawayxkut, jani, jichha jutapxi aka gobierno, estempi, este, democracia, khitis arsxaki, hermano, ni ya khit autoridad. Derecho nistxay, sas. Derecho nistxay, ya, kunsay. A ver, waya, ki kamsar, quejas nanakan utjanpi, nayan mä acta utjan. Proyecto, 7 años trabajawayt, janina aportapxsürïktix, qullqi jamukïski, waynas justitunay kut, uka jani imantañ munapxi. Yaqhat cerot qalltañän. Si hermano Isaac yatstaxa, cerot qalltañän, jichhasta proyecto puwax. Khititi ukan kunsukaxa gustan cha. Mä lapras jutapxi tierra uskunt'asipxi, ya, nanki. Sataxa, ajirk'astawa, ni documentorux ya, khiti hermano Isaac, awisax. Kunirañjamaraki, no, pues, ukatpi uka mä profesionalnakaxa ukarux apuyti. Cerot qalltañän. Cerot qalltañän, janis nayran nanak yaqhap. Janis kunas utjkaspan, jay ukham. Justupa jutasksi. Ya. Kan justupa. Ne, justupa. Justupa jutasksi. Jay ukapï, jilata Mario, akhama, jilat kullakanaka, akhama uñisiwinaka, sistanwa. Jay ukanakampi janiw mä comunidad, mä ayllusa, mä provincias nayraqatar mistkitix, ¿no? Uka uñisiñanakax utji, ukaw, jilat kullakan, jan walt'aykit. Cha mä wawaki sartsna. Uka comunidad nayraru mistaspaxa, kuna lurawinakampi, hasta yanapt'äwinakas purt'anispa, chiqapi as apnaqsnax kusaspay, jilata Mario. Ukhamasti, jilat kullakanakas, uksa tuqita armantis tantacht'asipxäta, hasta ukanxa sumpach amuyt'asisina hasta apxarakiñapay, ¿no? Waliki, Fred, razona jumanakax yatiptaw, ¿no? Aka tiempo irnaqapxta, pero nas ukakiraki gustarakit como autoridad, entonces ña akhama pä phaxsimpi mistawayxarakikut. Kunanakxay apapchakut, purt'anikiraki maya semanak hermano Isaac, ukarakit, ukaru jalaniwaytxa, entonces mayamst'awaya armanti, kimsa instancia, reunión emergencia, jawst'ayta personal, past'anipxam, ukhamak residentes, ukham secretario general, entonces, qhipürun awisax janiw jutapti, kunaraki, ukarakïta insa, ay, como que utjaraki, no, ya, ni yatkayät, ni yatkayät, uk yaqhürus kayat. Uka jan yäqisirinaka. Pero, jani, waynanaka utjiw ukham, pero experiencia ni makit, ukapuni yaqha, yaqhatuq saraskayät, jani yatkayät. General Pachanak ña parlap, siendo autoridad, ukaxa, así cumplir, cumplir como tal, sí. Sí, ¿no ve? Entonces, pues, no, ay, como una, juramento lurt'awayx, ¿no ve? Juramento. Jani uk phuqkat aksarasaspa, jani ukarut arskitata, chikutin tatant'asi, entonces, mä ratukaraki hermano Isaac, ¿no ve? Entonces, hermano Fred, parlt'asiwan wali kusa radio, ¿no ve? Entonces, nanakax aykham mä fotografía apst'asini, favor, jayt'awaraki, a ver, chaqalltasip. Ancoraimes turismo. Ukaxa utjit akan, está falla. Ancoraimes, pero nanakaña, este, mapankap, planonkap, ¿no ve? Ya. Plano, entonces, a ver, kunams, hasta kuna sutiw janakas utji, kunjamanakas, pero cha aka red departamental kamakit papeliyapkta, ¿no ve? Entonces, ansitaxa, ukat nat preocupaskarakit, kal, irnaqañ nar gustito, pero mä qawqhat como que ni kasawaytxa, justupax jutaskchix, kumpix makit narux aynast, janipi valortxarakitux kuna. Ni kunas, pero justupaxa utjkis, ni jutkis, ni kunas. Ni mä qalas warita manqhutpuni sinktas warkisix, ¿no? Allallt'atata, a ver, jilata Mario López Mamani, subcentral, jay ukhamawa, kimsa comunidadanakaru yatiyaniptam, ukhamax yasta tantacht'asipxätay, kunjamatima yasta sa, tantacht'asiñäwikis, jay ukham, jilata Mario, ukhamax yasta, qharunakan purt'anirakïta. Y purt'ani hermano Isaac, entonces, jumar invitama personalaw, entonces, mä curso de capacitación, mä uru qharü parlt'apxäwi, programt'apxäwi, yo creo, mä qawqhatu, qawqha chiqanakan istu, pasir suta tantapan Ankurampi, ¿no? Ankurampi. Permiso, caso que, ¿no? Personal comunal invit'anwa, secretario general parlt'an, entonces, kunjamas, leyes, normas, yat, ¿no? Jumax yat, radio ist'apun, ¿no ve? Parlt'awa, yo, siktax medio profesional juti, akan isch'ukipun rato, hasta al ikintarak, alwaña cuatro qhantasxapun, urux qhanta, urutxa ikhasta, ocho isch'uk, ya, waynuqt'asta isch'uk. Kutuma sarapunta mä qawqha tuqinakus, na personal hermano, invitamos, waliki, purt'aniñäniw jilata Mario, Ispaya Grande, jay uksaru. Sí. Ukan aruskipt'aniñän, ukhamaxa, mayni jila suyt'karaki, jilata Mario, waliki, waliki, Isaac, qhipür jutaraki, hermano, waliki, Freddy. Waliki, waliki, jilata. Bueno, bueno. Jallalla, Mario, jallalla, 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 sanaya, jilata Mario López Mamani. Jupampiwa aruskipt'awaraktan, yasta chax yaqa jilatawa makat'anirakin. Ukañkam arunt'añani, jilata Daniel Yana, kunsa lurasta kaysa Brasil markana, yasta mamitapar arunt'araki, Antonia Quispe, juma arunt'atata kaysa provincia Omasuyos, Achacachi markana. Jay ukhamay jupa arunt'asiraki, Daniel Yana. Jilanakar, kullakanakaru arunt'asta, wali munasiña chuymampi sasina. Maynixa Marcelo Arias, ukatxa Edwin Turpo, jis, oy, sasina isaniraki, jupaxa. Juk'ampinakaw arunt'apxaraki, a ver, jupanakaru arunt'añani. Kawkitixa Hugo Mamani Quispe, Brasil markana, Roger Ramos, Juan Choque. Muy buenas tardes, Radio San Gabriel. Quisiera mandar un saludo a la familia Choque y al José Choque. Sasinaya akan qillqant'araki, jilalo José Choque kunsa lurasta, na walikisktwa, sasina. Joseph Mariana Quispe Mamani, jupa kaysa Brasil markana. Huguito Mamani, felicidades, Huguito. Marcelo Arias, jupasa, yasta, arunt'ana. Ok, jay ukhamaya. Jupanakanchi turasanxa, a redes sociales taypxa, uñtanisipkarakistu jilata Isaac. Ukhamaw, chiqasa, redes sociales jay uka taypi, jupanakas arunt'atapxaraki, jichhaxa mayni jilaru katuqt'añani, jupaw suyt'karakixa. Cuna de tiranos, pachat kall ukhamawa, jiwakiw chalinapanxa utjaraki, jilata kamisaki walik purt'anawayta jallalla, hermano, jallalla, arunt'asiñani. Ya, hermano. Nayaxa purt'aniwaytwa provincia Omasuyos, Ancuraymita. Ancuraymi. Ancuraymi. ¿Sutimasti? Francisco Callisaya Laymi. Jilata Francisco Callisaya Laymi. Sí. Jilata Francisco, ukhamaxa, a ver, arunt'asiskiñan, ku walik purt'aniwaytaxa. Sí, ukhama, hermanos, nayaxa aka mä pusi maraqs, phisqa maraqs, presidente palt'awapxas, pero musicanakun. Ya, asa kiri kiri, ukat sixa, uka musicanakaw narusa. Siento gustito, zampoñada. Ukat jichha, ukhamakam, ña, kunasiki tukt'asxta aka pasir semana pusi hospitalarus sarta. Ukataw jichhax waliptasiñkti ukata, ni kuns katkitut, hasta todo es normal, normal, hasta qhipanixat hasta q'alunchut, nada. Todo normal, normal. Akat corazonat hasta chuymat hasta, ni sartañ puytxayat, samana nikxatsiñ puytxayat. Ukat chax qullt'anit, qhipaxaruraki pasit, qhipaxat chax, uksat pasax, aksarurakipas, qhipaxaruraki, jichha akhankiraki, chuymankaraki samachiw. Ukaw nar pasit ukata jichhaxa, como nas llakitikit saparutakan sarnaqaskast. Ukhama, uka, hermano, arunt'aniwaya, sasina jutawayta, ukat. Jichhaxa nayaxa, ukhama Ancurayminxa, jaya tiempo ukax sarnaqawayta, ukata taqikunasa walwalikiskaraki ukhaya Ancurayminxa, ni kunasa nix, kunas, ni siente bajo, siente alto, siente, kusa normalakiraki sarasipki, hermanonakasa, autoridadnakasa. Ukak nayaxst'awayarisman, hermano, ku tal vez kunasikt'awinakut jarakchispi, hermanos. A ver, jilata Francisco, yasta kaysa provincia Omasuyos, Ancoraimes markana, ninkharas mayni jilata Mario saskanwa, janiki awasiru purxiti, yasta jallu jan utjkiti, laq'a polvokiw jay ukaru satant'ataraki, ch'uqisa sasinis. Jawasanakas niya mist'anawayx juyphi, yasta ukaruxa katurawayaraki sasina. Sí, Jichhasti exacto. Juman comunidadamas kunjamaskis jilata Francisco. Exacto, ukhampuniskiw, porque sintiw aka maraxa juyphixa fuertepuni juyphintawayxa. Ukata nas ukham nayra ña achurañapäna jisk'a awasanakax uta patior satasta. Uk juyphix juypht'xi, panqaranak q'al juyphint, janiw achutxitix. Alix aliski, kutiyas q'ala, jichhax pasir domingo sarta, q'al pampakixi, janiw awasax uchtxit. Ukhamaw pasi mawk'a, aka mara mawk'ita sintiw juyphiw jilikt'awayi. Ukäspaw nan arujaxa, ukxatxa. Ya. Khitinakaru sarunt'awaysa, anchhit urasanxa ist'asipkstuwa khaysa Ancoraimes markanxa jilata Francisco. Waljani nanax hermanonakax uñatax, legalmentexa Leandro Chacalluca, diputado pasadoriw sarnaqt'aski wali, alpachunak purt'ayasinki, y wakanak puriñansas, proyectonak luraski, y ukatxa jichhax ch'uqi ipunak, alpachunak, ukanak purt'ayaskarakiwa. Ya. Uka walt'aski, sarnaqt'askut, ukatxa taqpach comunidadan ukhamas wali preocupación lurasipki, kunjamats jiwasax nayrarux sartañänix sasin, ukhamaraki viviendasa ofrecesipkaraki, ukat ukanakax yaqhipax viviendatax munapxarak, yaqhipax akarus utanira ukham, pachakaruxa janiw puytkaspat sasay ukham. Ukanakakiw nayax st'awayirisma, hermanos. Waliki, waliki. A ver, jilata Francisco, kunjamasa uksanxa saräwinaka utji, yaqhip markanakan, jallurkis jan jallxitixa, jallu jan purxit, ukat qullu patar sarañäni, ukhama saräwinaka, janicha ukham kuna saräwinakas, kunapachatim jan jallux purxi, ukhaxa autoridadanaka uk p'iqinchañapax sas, ukat autoridadanakax aka La Pazanak qam, janiw amtxiti sas, jay ukham sapxix, khaysansti kunjamasa, saräwinaka utjiti, janich utjaraki, armatakïxarakich, kunjamas jilata Francisco. Nayraxa, nayra turayasma 13 marana jisk'ayät, ukhanakaxa nayra juk'amp achilanaka utjänax, achil awkinaka, ukata ukanakaxa, yasta, awasir puriñtakixa sarantañän, yast, kawkhatix jalsux utjix ukharus sarantañäni, ukar yast, kukanak waxt'apxi, yast, phuqhat apst'apxi alcoholanaka, ukat jichhaxa umar mantaña, yast, ukat botellanakaru apsunawayapxi ukham, ukat ukaxa, yast, uka qhiparmant qhipürunakaxa purxatxapunirikiri. Hasta ukax phuqhasiri. Ukat jichhax lo mismo mä thayax wal jutantas, jutantas. Jichhax ukxa alcoholanakapan, ukanakapan, awkinakax yast, phusawa chhaqayañäni uka thayax, phusawachiri yast. Thayax chhaqt'awayxakipuniriw, cumplisina ukanakax nayrax, pero taqpacha awkinaka, uka jach'a qullunakana, pampanakana, awkinaka achilanaka, ukanakaru mayipxirix. Uka Illiman, Illampus, uka wak'anakaru, ukanakaru mayipxi. Ya. Ukat yast, uka phuqhasiyäna. Ukat jichha tiempoxa solamente amtatakïxarakiwa, Diosar yuspagarxañän, Dios maynixay uskuwayxtux sas, ukat mayor parte Diosampi ukhamakiw sarxaruwayxapxaraki. Janiw uka luranakxa, uka amtanakxa amtxapxiti. Ukat jichhaxa piensasipkarakiw ukham ayuno lurañän, oración lurañän sas, ukat ukhanakax yast, kuna thayas yast jayt'äna, awasirus purxat'añ munaski, ukat jaqis jan sumat taqi chuymampïxiti. Uka mä juk'a fracaso utjasamachi, hermanos. Waliki jilata Francisco, jay ukay utjaraki jilat kullakanaka, nayraxa ukapi sistanwa pachamamaru, ¿no? Wak'anakaru, achachilanakaru, yaqawinaka utjäna, jay ukhamata, ¿no? Yast, phuqhasïnay kunti arsupkän, kunti mayipkän ukanaka, pero jichhürunakanxa pächasiwiw utjaraki, ¿no? Janiwa mayaruk iyawsxaraktan, mayninakax yast uka sistanwa, uka evangélico, jay uksa tuqir sarant'awayxapxaraki, yaqhipanak apnaqasipki, uka pächasiwiw utji, janiwa mä saräwiki yast ukaru san, iyawstanxa yast ukaru, ukax utjarakit jilat kullakanaka, ¿no? Jay ukhamawa jilata Francisco sarant'ataskarak, pero yasta, ya, ayuno lurxapxarakiwa maymaya provincias tuqinakansa, hermanos, jupanakas ukakipkaraki, autoridades markachirinakamp chikt'ata. Jay ukhamata awasiru purxatt'aniñapataki, ni aka noviembre lapaka phaxs makiptarakiñäni, inasa aka diciembre phaxsinxa purxatt'anispa. Purxatt'xakipunirikiniw. ¿No? Aka jichhaxa noviembrenxa, Todos Santotakix purxatt'awayxapunirïna. Ukat jichhaxa janiw purxatt'awayxitix. Ukat jichhaxa diciembre, 3 de diciembre, ukhanakat k'achat qallantawayxarapunirikiriw. Nayrax ch'uqinak, ña, ch'apanqaranakaxchi, nayrax agoston, 15 de agostot qallantxapxapuniri, nay, satañx. Ukat yast, ukanakax kusay jilantirïnax, ukat jichha tiempox uka tractoranakampikirik lurxapxi, nayrax puro wakampi ukhamakïna, uka wakanakampix yast, quras hasta urasapar, urasapar jiwarayänax, jichhax may tractorampi lurantixa yast, ukat lurt'asax yast, qhipür, kimsürpayurutx, ya satantxaña, ya satantxaña. Ukhan hasta quranakax ñustasas, hasta muni muninak, ali misk'inak, q'alas mirantawayx, ukat hasta ukax saphintawayx, uka ñustasanakxa yamas nayrax wali thaqañäna wakatak, jichhaxa jawiraruki q'ipxapxi, janiw amtxapxit uywar manq'ayañx, alphak manq't'ayxapxi, ukham uka cambionaka utjiway uka, jan suma saräwi, thakipar sarkaraktanti, uka mä juk'it jan walïkiti. A ver, kawkïris walïspax sas mä waynampi na aruskipaskayät, uka waynax siya. Japón markanxa avionat uka qinayanak apthapinipkut, jall purxatayapkut. Akan ukham lurañäxaspaw saskut. Tecnología akan janiraktanay sas. Jani, pero uka thakir sarantañasay sas. Waynanaka ukham amuyt'apxarakïkut. Japón markan ukhamay purxatayappachax, avionat qinayas apthapinipchi, kunjamächi, ukat. Akanx chiqi uka tecnologíar sarxarañasas, khitirak sarxarayaspas, yast autoridad capacidad, janit. Mero capacidad son, despertoktan, faltasktan, ukanak conocimientotaki. Ukham, jichhat qhipar, qhipar, ukham sarapx, ukanakax yatiqat purinxapxanix, inay ukham lurarakchini. Pero solo a Dios, pero sabe. Nax uka confiasirakta. Hermanos. Walik. Sí, hermano. Walik jutawayta jilata Francisco, jani armasïtat jalanikïtawa. Jani ichaxa, ukhama, narux gustituxa, San Gabriel sampuñasin, ukas. Cha jupat mayt'as, es jupat. Sampuñampi thuqt'irïtax. Sikumpi. Ukas. Anchita jilata Felipe, paras wayxat'am sañän siku. Jay ukhamay. Waliki jilata Francisco sarant'awayxata. Ukhama que, ¿ya? Sí, don Frente. Sí, waliki jilata, ch'atiw, jupa jutant'awaraki, bueno, khaysa, hermano Francisco. Ya, panay, siempre, ya, hermano. Diosampi kirak, ampi kirakiña. Jay ukham. Sí, waliki, bueno, waliki, gracias, waliki. Ya, bien, tío Francisco, jupa gracias, kawkïraki. Qhipürkamay, hermano. Qhipürkamay. Kunamasti arunt'awayañäni jilata Milmar Martín Tantani, jupa Argentina markan, uñtanitu arunt'arakiwa, munasita mamitaparu, Benedicta Callejas Tantani, khaysa provincia Pacajes, segunda sección, Caquiaviri comunidad, Llimp'i Charcata, jay uksa tuqiru arunt'asiraki. John Omar Sánchez Casas, jupa Brasil markan uñtanirakistu, Eugenia Warachi, Edmundo Huancavilca, ukakipkaraki, Eugenia Warachi, hermano Freddy, hermano Isaac, un saludo desde Italia, Milán, siw ampi uksa tuqin anchitarusan, arumax pacha inas ikxarakchi, ikiñ manqhan ist'askarakchi, jupaxa kullakita, Eugenia Warachi, arunt'atätawa. María Magdalena Quelca Mamani, jupawa arunt'ataraki, jupaxa Radio San Gabriel ist'apuni, ukatxa arunt'asiraki taqpacha familia Casablanca, tía Juana Mamani, khaysa cantón Inca Caturapi, jay uksa tuqin ist'askaraki, frontera Brasil, jay uksa tuqin arunt'asini. Alan Giovanni Muñez, jumas arunt'atätawa, jupa arunt'arakiw tatitapa, tataparu arunt'araki, tataparu Lorenzo Muñez, jumaw arunt'atäta, Brasil markatpach arunt'aniraktam. Aksa Brasil markan walipuniwa awasiru purxatixay sasin saniraki. Jay ukhamata redes sociales taypxa arunt'anipxarakistu. Jupanakarusa jallallt'arakiñäni, waliki ist'asipkatanaw, uka anqaxa markanakana, Italia markana, hasta jay ukhama. Jilata Freddy, pachakixaraki, ukhamaxa wakichäwi t'aqart'awayañäni, ukat qharaypxani. Lunes jayp'u kutt'anxañäni. Lunes jayp'u kutt'anxañäni, jilat kullakanaka, ukhamasti jumaxa maki wakicht'asir jalawayxarakïta, y hasta isinak mayt'asiris, kunati arumanti alwat sarañamächixay. Ukhamasti, jilat kullakanaka, lunes uruw jikisxarakiñäni, aka kipka pacharu, Aymar jilat kullakanakampi aruskipt'añ. Taqpach jilat kullakanak jumanakas arunt'atäpxta, waranqar waranqa yuspart'aniwayapxsma, y khitinakati redes sociales taypi uñtanipxarakistu, ukakipkarak ist'apxarakistu, 620 amplitud modulada, jay uksata. Ukhamasti jikisiñkamata. Jikisiñkama jila kullakanaka. Jichhpachapuniw nayax alt'asir saraxa. Alfalfa jath alt'asiña munapxäta, ukaxa Ranger Americana ukpun alt'asipxam. Original ukaxa sello Westar ukaniwa. Apayanitawa ukhamarakiwa, iyawst'atarakiwa Senasag ukatsa. Certificado uka